Гьали бизин юртда Абдурашит гьажи, гьажгъа да баргъан яш, директор болду, янгы директор. Шу бек экономист саялы туруп, бек законланы да билеген яш. Бизин арабызда вакил болуп тургъан. Шу бизге гелип айтды: «Шу мен директордан сиз пайдаланыгъыз. Жамаат бир болуп, оьзюню малын оьзю сакълайгъан кюйде этейик», — деп бизден талап этди. Биз де шугъар гёре эки-уьч керен жыйынлар этип, шулай халкъны къуршап, шу жамаатны малы жамаатны къолунда болсун, шону контролю да межитни вакиллерини тюбюнде болсун деп, шулай жыйын да этип, къайта шу Абдурашитни де шу ишге бегитип, шу кюйде этгенбиз. Масала, шу гьакъда мен Магьаммат гьажиге айтма сюеген затым: масала, жамаатдан ихтиярсыз шулай топуракъланы, масала, арендагъа алып къоягъанлар бар. Шуланы иши нечик болур? Биз гелеген къышда оланы чыгъарып алмакъ къастыбыз да ёкъ. Тек оьзлер де пайдаланып, шо болгъан пайдасындан жамаатгъа багъып, шулай гелген доходундан жамаатгъа береген кюй болсун деген ниятларыбыз бар. Шогъар хыйлылары шулай этебиз деп, Закария муна сёз берди. Сиз шулай этемисегиз, муну къотарыгъыз, сизге муна гьана мен беремен деп. Шулай хыйлылары сёз де берген. Шогъар гёре, муна биз этеген ишни, масала, шариатгъа хилаф бираз зат бармы? Шуну гьакъында Магьаммат гьажиге сорама сюе эдик. Топуракъ, масала, шариатда, масала, гьарим ер деп бола. Гьарим ер деген зат — жамаатны пайдасына къолланагъан ерлер. Шогъар гьарим ер деп айта. О жамаатны ихтиярында бола. Жамаатны пайдасына къолланагъан ерлер. Масала алайыкъ, жамаатны гьайванлар отлайгъан ерлери бола, жамаатны оьзюню ихтиярында алдан берли биревню де мюлкю болмай гелген ери бола, гьарим ер деп. Шу ерлер жамаатны ихтиярында. Жамаатны ихтиярында дегенде, жамаатны уллулары, дагъы арасында охугъан алимлери, имамындан башлап, юрт арада абуру-сыйы бар, дагъы оьзлерден гьакъыл соралынагъан, шулай абур-сый булан гелген адамлары, шолагъа агьлул гьалли вал акъди дей. Шолай адамлар оьзлер жамаатгъа нечик пайдалы, нечик этсек яхшы деп, шолар чыгъаргъан гьукму булан бола гьарим ерлени масаласы. А мюлк ерлер бола, мюлк, биревлерден къалгъан, аталарындан, уллаталарындан къалып гелген мюлк ерлер бола, мюлк есилери. Огъар жамаатны ихтияры болмай, жамаат чыгъаргъан гьукму булан да ихтияр болмай. О оьзю мюлк есилени оьзлени ихтиярында бола. Нагагь гьали топуракълар къайтып халкъны къолуна тюшсе, шо юртну башын тутгъанлары, имамындан башлап, шо агьлул гьалли вал акъди деп мен айтагъан шо юртну абурлулары, сыйлылары, уллулары, шолар биринчилей мюлк есилеге мюлклерин къайтармагъа тарыкъ. Экинчилей, шо къалгъан гьарим ерни, жамаатны ихтиярындагъы гьарим ерлени, шоланы оьзлер жамаатгъа нечик пайдалы буса, шо къайдада къолламагъа тарыкъ. Шо жамаат ихтияр берип алса тюгюл, арендагъа ала буса да, негер ала буса да, жамаатны ихтияры булан алса тюгюл, алса, башгъа адам шо гьарим ерни гьалал да болмай. Шариатны ёлу шолай. Яхшы, кёп Аллагь рази болсун. Шону сагъа сорайыкъ дегенде, биз хатирде чугъалгъан зат бар буса, сорама яхшы бола. Биз Мажит гьажиге де бардыкъ, о да айтды, дагъы да алагъа сорагъыз, айланыгъыз. Таза болагъан ёлун тутуп ишлеме тарыкъ деди. Дагъы бизин мурадыбыз ёкъ, биревге зарар да айланмайбыз. Шолай, сагъа Аллагь рази болсун, я Аллагь. Аллагь тавфикъ берсин тюз ёлда турмагъа. Аллагь кёмек этсин. Бир узакъ чай ичейик, чай ичейик. Гелинг.